Aprochî, approcher. I faut m'aprochî d' lèye. Il faut m'approcher d'elle. Èpwèsoner, empoisonner. On s'reut rade èpwèsoné avou ça. On serait vite empoisonné avec ça. Feûte, feutre. Èl feûte èst rimpli di tatches. Le feutre est rempli de taches. Asplati, aplatir. I va asplati sès canadas. Il va aplatir ses pommes de terre. Aspoyî, appuyer. Il aspoye su s' mwin. Il appuie sur sa main. Fèmî, fumier. Èl coq èst su l' tas d' fèmî. Le coq est sur le tas de fumier. Asprouver, essayer. Dji m' va asprouver dèl fé. Je vais essayer de le faire. Asproûf, un essai. I faureut co in nouf asproûf. Il faudrait encore un nouvel essai. Feuwêr, brasero. L'ome a alumé èl feuwêr. L'homme a allumé le brasero. Ascouchî, enjamber. I faut ascouchî l' richot. Il faut enjamber le ruisseau.